منگلا ڈیم نا پانی بہت تیزی نال اگے جائی رہیا آبادی نی طرف۔ اس منگلا ڈیم نے پانیاں سوں کچھ وی سیف نہیں ہے، چاہے او انسان ہے، چاہے جانور ہے، چاہے مکان ہے، چاہے مسجد ہے، چاہے قبرستان ہے، چاہے باڑیاں ہیاں، جے کچھ وی ہے نا جی، او اس پانیاں نے اگے ککھ وی نہیں ہے۔ اس نے اگے جے کچھ ایسی نا او ملیا میٹ ہوئی جاسی ہے، کیاں کہ اس منگلا ڈیم نے پانیاں نیاں کوئی اکھاں نہیں ہیں۔ ظاہر ہے اس نے اگے جے کچھ ایسی ہے او اس نے اندر ہوئی جاسی ہے۔ ڈیم کس سپیڈ نال اپر چڑھی رہیا؟ روزانہ کتنا پانی چڑھنا ہے؟ روزیاں وچ بہوں چڑھنا، حساب کتاب ہی نہیں آنا۔ حساب کتاب ہی کونی، کاپی نے کاغذ ہی ختم ہوئی گئے حساب کتاب کرنے ہوئے۔ ہاں۔ راشد شبیر۔ جی مارے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اور ساری خدمت ہی فیر حاضر آں جی اک نویں ویڈیو کنی تا۔ اس ویلے میں موجود آں جی ساحل سمندر نے کنارے۔ تساں چیک کری رہے ہوسو کہ ساحل سمندر پر اس ویلے چھلاں بجی رہیاں جی بہت ہی تیز۔ اگر ساحل سمندر پر یہ صورت حال نہ ہوسی ہے تا پھر کتھا ہوسی ہے جی؟ اے کوئی ساحل سمندر کونی ہے جی، اس ویلے اساں آئے ہوئے آں منگلا ڈیم وچ۔ منگلا ڈیم نی تساں صورت حال چیک کری کنو ہے کہ روز بہ روز منگلا ڈیم نی صورت حال کہہ چلی رہی ہے۔ منگلا ڈیم وچ اس ویلے بہت ہی تیز چھلاں بجی رہی ہیں۔ منگلا ڈیم نا پانی بہت تیزی نال اگے جائی رہیا آبادی نی طرف۔ اس منگلا ڈیم نے پانیاں سوں کچھ وی سیف نہیں ہے، چاہے او انسان ہے، چاہے جانور ہے، چاہے اونٹ ہے، چاہے بکری ہے، چاہے مکان ہے، چاہے مسجد ہے، چاہے قبرستان ہے، چاہے باڑیاں ہیاں، جے کچھ وی ہے نا جی، او اس پانیاں نے اگے ککھ وی نہیں ہے۔ اس نے اگے جے کچھ ایسی نا او ملیا میٹ ہوئی جاسی ہے، کیاں کہ اس منگلا ڈیم نے پانیاں نیاں کوئی اکھاں نہیں ہیں۔ ظاہر ہے اس نے اگے جے کچھ ایسی ہے او اس نے اندر ہوئی جاسی ہے۔ اے تساں چیک کرو ہے، منگلا ڈیم وچ کیسے چھلاں بجی رہیاں۔ اے بہت تیزی نال پانی جائی رہیا اگے آبادی نی طرف۔ ہور کچھ دیہاڑے گزرے نا تے اے منگلا ڈیم نا پانی توڑ ہوسی آبادی نے کول، کیاں کہ اے روز نا جا پانی چڑھی رہیا نا، او تقریباً چڑھی رہیا 5 سوں 10 فٹ۔ اتھا میں لوکاں کو پچھیا کہ پانی کس سپیڈ نال چڑھی رہیا، او تے اے آخنے کہ روزے نی اک باڑی چڑھنی ہے، تے فیر اندازہ کری کنو کہ کتنے فٹ اے پانی اپر چڑھنا ہے۔ اندازہ تے اے ہے کہ اے منگلا ڈیم نا پانی روزے نا 5 سوں 10 فٹ اپر چڑھنا ہے۔ اے منگلا ڈیم نا پانی سالو سال ہی اپر چڑھنا ہے، کئی دفعہ تھوڑا چڑھنا، کئی دفعہ زیادہ چڑھنا ہے۔ جنوں جس سپیڈ نال اے پانی اپر چڑھی رہیا نا، تے پتہ لگنا اے پانی توڑ آبادی تکر جاسی ہے۔ اور اس منگلا ڈیم نے پانیاں نے اگے کوئی وی نہیں کھلن گیا، جا کھلسی نا اس دیاں وی لتاں تھر تھر کمسن ہے۔ تو ماشاءاللہ اج کل منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ تاں عوام آئی رہی ہے، بڑے بڑے دوروں اتھے پھرنے واسطے تے ٹرنے واسطے۔ ویو اتنا پیارا ہے جی، میں ہاں ڈڈیال نی عوام، کہہ میرپرے نی عوام، چکسواری نی عوام، اسلام گڑھ نی عوام، او ساری اتھے ہی اچھنی ہے جی منگلا ڈیم نے کنارے گھومنے تے پھرنے واسطے۔ تے انہیں میں اے آخساں کہ تساں منگلا ڈیم نے کنارے اچھو ہے، پر اپنے آپ کی سیف کری تے اتھے اچھو ہے، احتیاط کرو ہے، منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر بالکل نہ جاؤ ہے۔ اگے اک تساں حادثہ بجھی رہے ہوسو ہے، جیہڑا سوات وچ پیش آیا سی ہے، تقریباً 18 بندے اس پانیاں وچ ڈبے۔ او وی اس طرح ڈبے کہ او گئے سن سیلفی گھننے واسطے، ویڈیو بنانے واسطے، فوٹو کڈھانے واسطے، تاں اچانک سیلاب آیا تاں او اس پانیاں نے اندر رہی گئے۔ 2 گھنٹے انہاں انتظار کیتا، کوئی بندہ انہیں کڈھنے واسطے نہیں آیا۔ جسلے آئے اس ویلے بہت ہی دیر ہوئی چکی سی ہے۔ تے باقی تساں چیک کری رہے کہ منگلا ڈیم نا پانی کس سپیڈ نال اپر چڑھی رہیا ہے۔ اے بہت ہی زیادہ سپیڈ نال پانی اپر چڑھی رہیا۔ اس نے اگے بندہ تے کھلنے نے قابل کونی ہے، او ظاہر ہے اس نے پانیاں نے اندر جاسی ہی جاسی ہے۔ تے باقی تساں اچھو ہے، اتھے کناریاں کناریاں پھرو ہے، ٹرو ہے، اس پانیاں نے اندر بالکل ہی نہ جاؤ ہے۔ پچھلے ہفتے اساں آئے ساں اتھے منگلا ڈیم نے ایریے وچ، پر اج اے پلیر شریف نی ڈھیری وی اس منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہوئی وی ہے۔ اتھوں فیر تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ منگلا ڈیم نا پانی کس سپیڈ نال چڑھی رہیا ہے۔ تے باقی اودا ہے پار کلروڑی مسجد، او وی آلموسٹ ہی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہونے آلی ہے۔ تقریباً ہور 10 دیہاڑے تساں انتظار کری جاؤ، او مسجد اس منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہوسی ہے، اور اے پلیر شریف نی ڈھیری وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہوسی ہے۔ اور اس احاطے وچ جتنے قبرستان ہے نا، او وی سارے اس منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہوسن ہے۔ ڈمیلی سیداں او تاں آلموسٹ ہی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی گئی ہے۔ باقی ہن بس اک دربار رہی گئی ہے، تھنپال آلی جیہڑی رہنی ہے، اس تو بعد فیر اگے میرا ہی میرا ہے۔ او تاں بہت ہی دور ہے، اتھے جانے جیاں ظاہر ہے جیاں ٹائم لگسی ہے۔ تے باقی اساں چیک کری رہے ہیں، کافی عوام وی آئی رہی ہے اتھے منگلا ڈیم نے ایریے وچ گھومنے تے پھرنے واسطے اور مچھیاں پوڑنے واسطے۔ مچھیاں والی جیہڑی عوام ہے نا، او پار کلروڑی مسجد والی سائیڈ ہے۔ منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر اساں اک نیا جزیرہ ڈھونڈی کندا۔ اس نے چواں پاسے پانی اور سینٹر وچ اے جزیرہ آ۔ اگر اساں کشتی ہوئے نا، تاں فیر اساں اس توڑ جزیرے وچ جاں۔ اے جزیرہ مسیں مسیں اس منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی رہیا۔ جس طرح اس طرح آخری کونا بچنا ہویا نا، اس ویلے اساں کی کوئی پاپا لبھا جیہڑا اساں کی اس ڈھیری پر کھڑے، اس جزیرے پر کھڑے، تاں اتھا بندہ پھر کرے پارٹی۔ فیر جا سواد اچھا نا، ہائے ہائے ہائے، میں نا او اپنا ہی ہویا جی۔ او ہے جا نہ سواد کسا کندا ہویا تے نہ ہی دتا ہویا، جیہڑا اس جزیرے وچ جائی تا ایسی ہے۔ ہن منگلا ڈیم نا پانی اگے جائی رہیا باڑیاں، جس نی وجہ سوں اے پانی زیادہ گندا ہویا ہویا، کیاں کہ باڑیاں کھری رہیاں اور اے باڑیاں لیتیاں ہویاں ذرا نرمیاں، جسلے پانی انہاں لگنا تاں ذرا مٹی او اپر چان جانی ہے۔ جوں جوں تساں اگے لگے جانا، اتھے پانی صاف ہے، پر جدوں تساں کناریاں پر آئی جانا تاں اتھے پانی گندا ہے۔ اساں جیہڑے موجود آں، او موجود آں جی پلیر شریف۔ پلیر شریف نی دربار تاں ڈبی گئی ہے، بس اے ڈھیری رہی گئی ہے، اسی ہور 10، 15 دیہاڑے لگسن۔ تاں اے وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہوسی ہے۔ اس واری منگلا ڈیم وچ میں ترے سوں چار واری آیا آں، پر جدوں وی آیا نا، اسے طرح منگلا ڈیم وچ چھلاں بجنیاں سن۔ اور اس واری چیک کری رہیا میں، منگلا ڈیم نا پانی بہت ہی سپیڈ نال اپر چڑھی رہیا۔ کل اتھا ہونا، اج اتھا ہونا، پرسوں او اپر پہنچیا ہونا ہے۔ جس نا مطلب اے ہے کہ بہت جلد اے پانی اگے آبادی تکر پہنچی جاسی ہے۔ جسلے وی منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھنا، اے اپنے نال بے حساب خزانہ وی آننا ہے۔ جس نے وچ اکثریت ہے جتیاں ہی ہونیاں ہیاں، ہر قسم نی تساں کی اتھے جتی ملسی ہے، چھوٹی سوں کنی تے بڑی تکر۔ اور اس تو بعد کافی تساں کی زیادہ اتھے دوائیاں ملی سکنیاں۔ سپرائٹ، کوک، پیپسی نی بوتل ملی سکنی ہے، فرنیل نی ملی سکنی ہے۔ اور فیری نی ملی سکنی ہے۔ اور کافی زیادہ تساں کی اتھے چیزاں ملی سکنیاں ہیں۔ اے منگلا ڈیم نا پانی اپنے نال بہت بڑا خزانہ وی آننا ہے جی۔ او ذرا تساں کی اتھے لوڑنا پیسی ہے تے فیر جائی تے لبھسی ہے۔ اے جتیاں جیہڑیاں ہیاں نا ساریاں پلاسٹک نیاں ہیاں۔ اگر بندہ انہاں کی اکٹھیاں کرے نا تے کافی زیادہ پیسہ بنائی سکنا ہے۔ باقی منگلا ڈیم نا پانی بہت ہی تیزی نال اپر چڑھی رہیا ہے، بہت ہی زور نال چھلاں اسی بجی رہیاں ہیں۔ تاں ہن میں اے آخساں کہ اس منگلا ڈیم نے پانیاں نے اگے بالکل نہ ایسو ہے۔ پچھے ہٹی جاسو ہے، پچھے ہٹی جاسو ہے۔ اگے نہ ایسو ہے، اگر اگے ایسو ہے تاں فیر اس نے اندر تساں ڈبی جاسو ہے، بچانے والا وی کوئی وی نہیں اچھن گیا۔ چاہے تساں جتنیاں مرضی آوازاں مارو ہے، کوئی وی نہیں اچھن گیا، کوئی نہیں اچھن گیا۔ او اسے ویلے ایسن جسلے تساں بھگتی جاسو ہے تے ڈبی جاسو ہے، اس تو پہلے کوئی وی نہیں اچھن گیا۔ اساں جوں جوں اس سائیڈ سروں اس سائیڈ آئی رہے آں، توں توں منگلا ڈیم نا پانی پرسکون ہونا جانا ہے۔ اس نے کوئی شور شرابہ کونی اور چھلاں وی گھٹ بجی رہی ہیں، بلکہ چھلاں تے ہے ہی کونی۔ پانیاں نا سارا زور جیہڑا ہے نا، او اس طرف ہے، اس طرف پرسکون ہے پانی، کوئی پانی زور کونی ہے، کوئی پانی وچ چھلاں کونی بجی رہی ہیں۔ تاں باقی پلیر شریف جا راستہ جانا سی ہے نا، او اہلا جانا سی ہے۔ باقی پانی تے سارا پچھے باڑیاں چ پھیلی رہیا، پر راستے اساں چیک کری رہے ہاں کہ اے پانی او اگے تکر چلا گیا، کیونکہ راستہ جیہڑا ہے سی نا، او ڈونگا سی ہے، او تے توڑو توڑ او اپرے تکر پانی چلا گیا تے راستہ بند ہوئی گیا۔ اے پانی سارا پلیر شریف نے راستے وچ ہے، اور باقی پانی تساں چیک کری کرو کہ کتھے آ، اور راستے وچ جا پانی پہنچی گیا نا، او اپرا تک پہنچی گیا۔ اے جگہ ایڈی وی ڈونگی کون سی ہے، پر پانی پہنچی گیا اپرا تک۔ تقریباً اے جی جگہ ایسی ڈونگی، او 2 سوں 3 فٹ ڈونگی سی، پر پانی او اپرا تکر پہنچی گیا۔ کل اساں ایساں نا اے پانی اتھا اپرا تکر ہوسی ہے۔ کلروڑی مسجد پر عوام آئی رہی ہے، اتھا انجوائے کری رہی ہے۔ تے جنہاں پاپیاں بھیناں جانا ہے جی کلروڑی مسجد پر، او انہاں دیہاڑیاں وچ چلے جاؤ، کیونکہ کلروڑی مسجد کول جا پانی نہیں آیا، تے ہور کچھ دیہاڑیاں وچ کلروڑی مسجد وچ اے پانی پہنچی جاسی نا، تے فیر نہ ہے کسے بایا کون سی ہے۔ باقی اتھوں نکلے آں منگلا ڈیم نے ایریے وچوں۔ چلنے آں او اپر موٹر سائیکل کول، اسی مارنے آں کک اور تھنپال دربار کول جائی تے کھلنے آں۔ ڈیم وچوں نکلی تے اساں آئے آں جی اپر تھنپال دربار کول۔ اتھا ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے، رونقاں لگیاں ہویاں جی، فل دیسی ماحول نیاں۔ منگلا ڈیم وچ اصل جیہڑیاں رونقاں ہیاں نا، او انہاں پھڈاں اور بکریاں نیاں ہیاں۔ سبز سبز گھاس وچ او جسلے اے وائٹ وائٹ پھڈاں چرنیاں نا، تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگنیاں۔ جی، ماشاءاللہ سین چیک کرو۔ بھیڈاں اتھے چری رہیاں، آہستہ آہستہ انہاں ٹور ہونا گھراں نی طرف۔ کچھ او دا پار ہیاں، ادھر چری رہیاں، کچھ اے دا ہیاں دربارے کول اتھا چری رہیاں ہیاں۔ بہت ہی خوبصورت سین ہے جی، بہت ہی خوبصورت سین ہے۔ اتھے منگلا ڈیم وچ بیک سائیڈ اساں آئے واپس تاں موٹر سائیکل پر ہی قبضہ ہوئی گیا۔ خان صاحب کدھر؟ لگا تے کیا سی موٹر سائیکل؟ کدھر بہی گیا موٹر سائیکل پر؟ ہاں، لگا ہے نا۔ مارا ہے نا؟ مارا ہے، کیا چھوڑا سی؟ می نہیں سی پتا، پچھا سو بھی آئے ہو۔ نہیں تو میں چھوڑنا کون سی لگا۔ سر ٹھیک ہے نا؟ چابی، چابی اس کول۔ چابی بھی وچے ہے۔ کون؟ میں بوجھے ہن تلاشی کنساں جے نکلی آئی، میں لمیاں باہاں فیر تھئی۔ کننا تلاشی؟ ساریاں نی کننی، خالی تہاڑی نہیں کننی۔ پہلے یو بس کچھ۔ فیر اس نا مطلب تھئی اسا کول ہے۔ اور؟ فٹ فاٹ۔ کیا ناں آ؟ نظر خان۔ نظر خان، نظر خان کی نظر نہ لگے۔ ہاں۔ بہت ہی سوہنا بچہ ہے جی، ماشاءاللہ۔ بھیڈاں اتھا چرائی رہیا سی ہے۔ صبح کتنے بجے آئے سو؟ 6 بجے۔ 6 بجے، تے شامی نے 6 بجی گئے۔ ہاں۔ تے اجا بھی باڑیاں چ ہی پھرنے پے ہو۔ ہاں۔ روٹی کھادی سی دیہاڑی نی؟ کھادی شادی، چاہ شاہ، واپس مڑی۔ چاہ شاہ تاں ہن مڑی واپس گھر۔ ہاں۔ سیسو ہے ہن۔ ہاں۔ کچھ تھکنے نو؟ کچھ بھی نہیں۔ اے بھیڈاں تہاڑیاں ہی آ؟ ہاں، نہ کہ اس تو کیا کرنا اتھے؟ تہاڑیاں ادھر ہی آ، تہاڑیاں کتنیاں آئیاں؟ 50۔ 50؟ پھلی رہیاں؟ آخر مہینے تک کتنیاں ہوئی جاسن؟ 12 مہینے آخر تک کتنیاں ہوئی جاسن؟ 70، 75 تک ہوئی جاسن۔ اک بھیڈ کس ریٹ؟ وہ مہنگا۔ مہنگا آ؟ تاں تسو فیر کیاں رکھیاں ہوئیاں؟ تسو فیر کیاں رکھیاں ہوئیاں؟ ویسے۔ انہاں کو پیسہ بہت ہے جی، تاں انہاں رکھیاں ہوئیاں۔ نارمل بندے کول نہیں کننا ہونی ہے۔ ہاں۔ ایہو گل ہے۔ ایہو گل ہے۔ یہ تہاڑے بھرا ہے؟ ہاں۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ کدھر گھوم رہا ہے؟ بھیڈاں چرا۔ رجا کو نہیں ہے جا چرائی چرائی دا صبح نا؟ کون؟ ہن کہار جئی تے رجسے، اک کہہ والی کھائی تے۔ آہا۔ ہاں جی، کہ پشتو مشتو آتا ہے؟ جی۔ پشتو میں کیا سنائے گا؟ کچھ نہیں آتا ہے پشتو میں؟ کیا آتا ہے، ہاں؟ کیا آتا ہے پشتو میں؟ اس کی سب بھیڈاں نا دودھ پلایا کرو ہے، تاکہ اس کی پشتو ہی کچھ اچھے۔ دودھ پینا بھیڈاں نا کونی، تائیں تے کچھ اچھنا کونی، جے پیتا ہونا سی تو، تو تکیا کسا صحیح اچھا ہے۔ آئے ہائے ہائے، آئے ہائے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، پتہ لگنا تو کسا بھیڈاں نا دودھ پیتا ہونا۔ آئے ہائے ہائے، سمائل تکی نا آئے ہے۔ سا دودھ پینے کونی ہو۔ اے پینا ہونا تو قد وی سوہنا ہویا۔ سا اتھے ہی ٹینے مینے۔ ہور جی؟ سر ٹھیک ہے؟ بڑے عرصے بعد نظر آیو۔ کوئی میلیاں وچ نظر اچھنے ہو سو۔ ہن میلے وی ختم ہوئی گئے، تے تساں وی نظر کونی اچھنے ہو۔ کدے کدے ملاقات ہوئی جانے۔ اج آئے ہاں ڈیمے وچ تو ملاقات ہوئی ہے۔ ویسے جدوں اے میلیاں شیلیاں میں جانا ہونا سی، لنگر شنگر کھانا ہونا سی، اس نی صحت کافی اچھی سی ہے۔ ہن اس نی صحت وی کمزور ہونی جانی ہے، میلے ختم ہوئی گئے، ظاہر ہے، ہن لنگر شنگر لبھنا کونی ہے۔ نہ، میں توکی لنگر خور دسی گیا۔ ہاں، ہاں۔ یہ دے۔ میں جس بھی گیا میلے وچ، تو گیا۔ تو میلے نہ کوئی یار، میں پر اتھا گیا، تو گیا۔ ہور کوئی جے چیز ہو جانا، اتھا تو پہلو پہنچیا ہونا ہے۔ ہاں۔ کوئی خبر کینی ہونا انہاں چیزاں نے بارے یا کوئی میلے نی یا کوئی اس طرح نی، تو خبر تواڑے کولوں لبھسی آ۔ میلہ ساڑے علاقے پر آئی ہے، میں دربار ساڑے کرے کول ہی ہے، ظاہر ہے گل ہن جانے بھی سی۔ اس وجہ سے تساں خبر ہونی ہے نا، میں رابطہ کری تے اچھا کرساں۔ خبر ہن کرے نا کوئی وہ بندہ، اسے مال چارنے تے دربار بھی صحیح ہے۔ تاں یہ باؤ ہے، ڈیم کس سپیڈ نال اپر چڑھی رہیا، روزانہ کتنا پانی چڑھنا ہے؟ روزیاں وچ بہوں چڑھنا، حساب کتاب ہی نہیں آنا۔ حساب کتاب ہی کونی۔ کاپی نے کاغذ ہی ختم ہوئی گیا حساب کتاب کرنے ہوئے۔ ہاں۔ روزانہ کتنا چڑھی جانا ہوسی؟ 3 فٹ، 4 فٹ؟ بہوں چڑھنا، ترے چار کیا، پوری باڑی۔ پوری باڑی آئی جانی ہے، مطلب کہ زیادہ کم ہوئی جانا فیر۔ زیادہ کم۔ کیونکہ ہفتہ پہلو، 10 دیہاڑی پہلو آیا ساں میں، پہاڑی ہے نا، او باہر سی، اس نے ارد گرد پانی کونی پھریا سی ہے۔ تاں ہن اساں چیک کری رہے ہاں کہ اتھا وی پانی پھری ہے، باقی او سی بھیڈاں آئی رہی ہے۔ اج اس دتا ہے بچہ، تاں یہ آرام سکون نال آئی رہی ہے۔ بہت خوش ہے۔ خوش ہے نا؟ ہاں۔ پارٹی فیر وی نہیں کرانا، فیر وی آنا لنگر تھا، ہور کی بننا ہے؟ او بھیڈ سوئی سی ہے، مبارکاں ہون۔ کہ پارٹی شارٹی اس نی؟ اے کوئی اج تاں نہیں سوئی، ہفتہ دو ہفتے ہوئی گئے۔ سی آیا نا؟ بالکل۔ کوئی پارٹی اس نی کراسو یا بھیڈ کی نئی جانا؟ پارٹی ہوئی گئی، اس رکنے تساں پہنچے ہی نا۔ میں تاں اج آیا نا۔ تو تساں آ جائے گے پھر، اگر تساں دوبارہ کرنی ہے تو پھر کری پھر پارٹی۔ چلو جی، جلنے آں سملوٹھے۔ پارٹی کرنے آں۔ اے خان لبھا ہی نہ، کدھر گیا ہے۔ اس دربار نے چوں پاسے بہت ہی بڑا قبرستان ہے، جس نی حالت منگلا ڈیم نے پانیاں نی وجہ سے بہت ہی زیادہ خراب ہوئی ہوئی ہے۔ اکثریت قبراں نے نشانات تے اتھے مٹی گئے۔ دربار آلموسٹ ہی ٹھیک ہے، اس نے صرف دروازے اور کھڑکیاں کونیاں، پر قبراں نی جیڑی حالت ہے نا، وہ بہت ہی بری ہے۔ وہ پرلا قبرستان جیڑا ہے، وہ آلموسٹ ہی ٹھیک ہے۔ اس قبرستان سوں جیسے ہی سو اس طرف اچھو، اتھا اکثریت قبراں ڈیمیج ہیاں، خراب ہیاں۔ اس ہاتھ اس سوں اگے، اس پرلے ہاتھ چلے جاؤ، اتھا تے قبراں نے نشانات ہی مٹی گئے۔ ایہہ قبرستان بہت ہی پرانا قبرستان ہے۔ منگلا ڈیم نے پانیاں نی وجہ سوں اس قبرستان نے حالات خراب ہونے جانے۔ قبراں وی دھسنیاں جانیاں تے اندر ہونیاں جانیاں۔ اے اتھا کوئی انہاں نی فیملی آئی اے، جیڑی اتھا انہاں قبراں کی رنگ روغن کری گیا، پتہ چلی رہیا واقعی کوئی اتھا آیا سی اپنے پیاریاں نی قبراں پر، او اتھا انہاں کی رنگ کری گئے۔ باقی جنہاں نی وی اتھا قبراں ہیاں، انہاں کی یہ آکھساں کہ تساں اپنے پیاریاں نی قبراں پر اچھو ہے، فاتحہ خوانی وی کرو اور انہاں قبراں نی دیکھ بھال وی کرو ہے۔ باقی اج نی ساں ویڈیو تکی آ، اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریا تے بہوں جلد ساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔